Gar aqyawf nae boftaq-eu lafov sanqbof nae aqjox boftaq nga nar, yawmaf-anr ghawqshaq gaqlar paq-aer nga de garkawv heu-aq de. Aernar teumirnae haeq gar aqyawf-anr ghaq bif ma arlawr. Aqjeq mirnae jir arlawr, aqjeq mirnae aqyawf-euq haqjir-aq teu yuf ngae shir-aq ler laer aer nga arlawr. Aqjeq mirnae yuf ngae shir-aq ler teu yufkhav ngae arlawr. Tsawrhaqzaq-eu daefzir heu nar arlawr, khoerngae maqshir heungae maqshir laer maqaer nya. Tiqpav nav deuq nar-aq, ghaq baw zir baw-aer laqkhaq caer caer tiqjeq maqnar maqgawr ni jawr khawf ni, yufkhav ngae tav laer maqnoeq larni shirkhav nya-eu mae. Arlawr de, yufkhav ngae tav laer shir byov ghawqmyani jawr-a tsawrhaq yaq. Hawr nae sharsuq ni jawr-eu arlawr de, sharsuq ni jawr gar nae de, sharsuq ni jawr gar nae-euq lo tae-aer ir nae, lo keujeq-awr ir, lo ngawq-awr ir nae aqcawq nae bi coeqsaef-eu ghawq jawr. Hawr nae sharsuq-eu garma cancan jawrgar arlawr, garma cancan jawrgar-aer aqcawq lar nae bi coeq-eu khawf bi coeqsaef-eu khawf jawr arlawr. Heumir shir-eu jeq-anr nar aqdui ha maqtser geuf nya nga arlawr de. Tser geuf nya-eu maqngeur nga shir-eu jeq-aq de maqawr de. Heungae maqshir, khoerngae maqshir laer maqtser geuf nya nga shir-eu jeq-aq. Hawr nae shir-eu aryamq nar-aq, ngar heulof-aer shir le, heulof-aer shir le, heulof-aer maqshir mawf nya, heulof-aer maqshir mawf nya laer jir maqtser nya nga maqawr de arlawr. Aernar teumirnae aqyawf aryamq tsaqlar nar-aq, aqyawf aryamq keuvlar nar-aq, shir-eu jeq-aq maqgheu taeq nya mir-aer, pyurshuir nae-awq miq-eu dzae nya mir-aer arlawr. Jawrshar dovdov-aer jawr khawf, nar-eu taef-aer maqshir arlawr de, maqnar-eu deuq-awq shir nga arlawr. Hawr nae mawq-eu taef-aer maqshir, guq-eu deuq khawf shir arlawr de, tsawrmawq maqtser-a de, arlawr yaqhuiq yaqnyir maqtser pav aryamq tsaqlar nar de. Aernar teumirnae maqpar aer nya nga arlawr. Nawq-eu daefzir lafkhoer ghaq bikeuv mawf mir-a de. Haeq gar aqyawf-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-eu jeq-anr ghaq bikeuv ma de. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer pyeuflar ngaq nar aqyawf cawq sar baw-awr nae, aqyawf cawq sar baw-awr nae jawr-eu aryamq lafkhoer aqjox-aer pyeuf nga laer nar, aqyawf cawq sar baw nar aqyawf haqjir yaq ghawq-ir, aqyawf haqjir yaq shir nae shir ghawq jeq nga de arlawr. Heugar aqyawf aer gar durni arlawr. Aqjeq mirnae aqyawf haqjir yaq teu shir-aq ler laer, aqyawf mirkhanq paw nar-aq, arkhof yawyaq-aer ghae ngae-awq ni cawq sar baw-a de arlawr. 18 khof byanlar, 17 khof byanlar, 20 khof, 13 khof heukaq-eu kar-anr aqyawfmaf yawyaq yaq-aer ngae nae cawq yur baw-a de. Aernar teumirnae heugar aqyawf-anr bae ghaq bikeuv ma arlawr. Yawfjir laer aerlef-eu taf nar arlawr, maqmuiq-awq yawqha yawqnymr mir-aer, maqlur yawqha buibanq mir-aer arlawr de, maqnya-euq khawf yawqha yawqhanq teq-awr nae, yawqha-euq yawfjir yawqha heulof-aer maeqbawq mr-aer yadaef mir-aer de, miqdov-aq dawq jawrjawr, yawjir dov-aq maeqbawq bawq laer de, yawyaq jeq shar ghae-aer miqya jeq tawq ghae-awr nae heulof-aer yawdaef zadaef-eu mirnae, miqghawq ir-aq ghawq byov laer, yawghawq ir-aq ghawq shaq laer, heulof-aer mae. Aernar teumirnae aqjeq laer paraer khawf ni, yawshawr jir-euq aqda maqjawr nar-aq, miqyaq miqyaq hawr nae yaq shaq-eu yawduq baw mae de. Aernar teumirnae shaq-eu mae arlawr, shaq-eu mae. Heugar haqjir yaq shir-awr nae, shir ghawq-awr nae shaq-eu taf-aer shaq-eu-aq maqpar jav mae de arlawr. Heu-aq yawr maqshaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Yawfjir laer cawq sar baw-eu taf nar-aq, tiq yurkhanq lmrni gharduq miqyaq-awq ghaq deur-awr nae, yawjir-awq ghaq deur-awr nae, yawqghaq navluf ghaq baw zir baw-aer laqkhaq caer caer, heulof-aer daef davlef mawf mae arlawr de. Gaq-awr nae yur-eu lof-aer, gaq-awr nae tiqkawv lof-aer dzoerle-awr nae nymrkhanq teq-eu lof-aer arlawr, yawqghaq navluf ghaq baw zir baw-aer kar uqduq pyur-ir ngae keuvni, mawq-ir ngae keuvni, tiqkawv lof-aer aqdaef mawq lef mawf-eu mae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf-euq yawfjir lafkhoer nar-aq de, heutiv-anr aryamq maqya ngaq, heutiv-anr aryamq maqza ngaq de maqawr de. Mirnae haqjir yaq shir ghawq nar hawpaw aqyawf-euq daefzir lafkhoer daeflaf-awr nae shaq-eu-aq maqpar aer jircoer-eu nga arlawr de. Aernar teumirnae haeq yaq-awq ni puqtaq-eu ngeur law nar khawf ni arlawr de, yaq-awq ni aqda mqbaw laer tiqtiv arlawr heulof-aer noeq laer hawr nae, miqyaq ghaq-awq ni ar laer ngaq duimaf-aer shaq-eu mir-a laer arlawr de. Nar teumirnae miqyaq haqjir yawkaq heu tiq ghaq ghawq-ir-euq lawr-aq, maqtaef-a maqawr de. Nar teumirnae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer jawr nae mrdzaq khawf dawr ngae lof-aer, oerjeq nga lawr, yurdanq maqlmr nga lawr. Aqjeq mirnae aernar haeq, ghaq sar paq-aer tsaq-awq yawqha tiq ghaq taef, maeqbawq bawq paq-aer tsaq-awq tiq ghaq naeq-aer bawqdzaq har maqya laer arlawr de. Aernar teumirnae heutiv-anr larkeuv laf nar-aq, yawqghaq navluf ghaq tanqpuq haw-eu deuq-aq myavbir dov-awr nae shaqyanq mr mae, shaqyanq naq mae nuima lafkhoer arlawr de. Ar laer baf-eu jeq keuvlar-awq. Yaqyo aqli jawr lawnmr laer yawqha-euq yawjir-anr bae yawlar arlawr, pi-eu jeq keuvlar khawf, yawqha-euq yawjir jawr lawnmr bafcan naeq mae laer noeqmawr lar laer ghae-aer ghawqmya jeq-anr nae aqyawfmaf arlawr yaq tsu-eu tiq lawr laer, nymrshawr jir-euq nymrkhanq-anr tanqpir-eu hawpir-eu mrpir-eu yawqjeq navluf arlawq myawqghav jav, yawpyar jav mir-aer arlawq de. Aernar teumirnae yawf ghawq-eu lafkhoer nae nar-aq, yawfjir-euq aqda ghawqlar-euq lof-aer yurkhanq yaq shaq-eu mae arlawq. Aernar teumirnae miqghawq ir-a ghawq byov laer, yurghawq ir-a ghawq shaq laer, aqkar dawqdaq tanr daqtaq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aernar teumir aqyawf jir ni heutiv-anr jawrluf nga arlawq. Aernar teumir aqyawf-anr khawf ghaq bifkeuv naeq yawqghaq navluf de. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer khawf ni heutiv-anr jawrluf nga arlawq de. Muiqcoeq lawrma, muiqcoeq aqma laer ya aer nga lawr arlawq. Miqcoeq aqma, miqcoeq lawrma laer aernar teumirnae haqdzir-aq, maqjawr ir-euq narhaq paw yawqha yawq teq-awr nae daef-eu teu maqbyan maqlof-eu lof-aer arlawq, maqbyan kuf-eu lof-aer heulof-aer dur-eu mae arlawq. Aernar teumirnae aqjox par ghae lawhawr khawf ni, shir-eu jeq-anr aqdui ha nae gheudzae nya-eu maqngeur, shir-eu jeq-anr aqdui ha nae gheunaq nya-eu maqngeur mir-aer, aryamq tsaqlar nar-awq yashir, aryamq tsaqlar nar-awq yaghawq ir. Miqyaer-anr arnav gaq-awq, zaq-anr arnav gaq-awq arlawq. Pyurshuir armyav jav-awq byaerdzae-awr nae yaghawq ir-eu mirtsaq-eu dawqdan ya of khof ir-eu yawduq baw ngar maf-awr de. Aernar teumirnae heugar heu tiv-ar tiqghaq maqgheu taeq nya, tiqghaq maqlav naq nya. Khoermirnae